2023 воыс эз вӧв кокньыд регионса общественнӧй палаталы. Коліс чина войтыр да мукӧд общественникъяскӧд ӧтув бырӧдны йӧзлысь уна сикас мытшӧд, нӧшта донъявны оланпас балаяс. Палата топыд йитӧдын уджалӧ регионса юралысь, правительство да Каналан Сӧветкӧд. Кутшӧм нӧшта кывкӧртӧдъяс вӧчисны вося удж серти общественникъяс, висьталас Татьяна Супряткина. Общественнӧй палата — тайӧ 30 морт, кодӧс индісны юралысь, Госсӧвет да общественнӧй ӧтмунӧмъяс. Ӧтвылысь палатаӧ пырысьяс видлалӧны ёсь юалӧмъяс, мый кыпӧдлӧны олысьяс. Но вочакывсӧ оз вермыны кывны ас чинаяссянь. Та кадӧ и воӧны отсӧг вылӧ общественникъяс. Найӧ лоӧны йитӧдӧн чинаяс да йӧз костын. Таво тайӧ уджсӧ нӧшта бурджыка котыртӧм могысь общественнӧй палата заводитіс нуӧдны выезднӧй заседаниеяс, мед веськыда олысьяссянь кывны мытшӧдъяс йылысь да пырысь-пыр кыскыны уджӧ чинаясӧс. Кыдз шуасны, ӧта-мӧдлы век колӧ отсавны, да, и мед вӧчам ӧти мог, ӧти ыджыд мог, медым сӧвмис миян республика, медым бура олісны татчӧс войтыр, и буретш ӧтув зільӧмӧн, а тайӧ пыр и тайӧ Госсоветса депутатъяскӧд ӧтув зільӧмӧн, ми ӧтув видлалам, корсям петан туйяс сійӧ мытшӧдъясысь, кодъяс йылысь талун кежлӧ висьтасьӧны миян избирательяс, рочӧн кӧ шуны, сиктса войтыр, да, карса войтыр. Ну и вот буретш зэв бур пример, кор ми ветлім сентябрь тӧлысьын Сыктывдін районса Зеленечӧ, да, и сэні сэтчӧс олысьяс юӧртісны, мый эм мытшӧд, мытшӧдыс йитчӧма челядьӧс, велӧдчысь челядьӧс гортаныс новлӧдлӧмӧн, школаысь гортаныс либӧ мӧдарӧ новлӧдлӧмӧн. И тайӧ мытшӧдыс вӧлӧмкӧ абу сӧмын лӧсялана, абу сӧмын Сыктывдін районлы, абу сӧмын Зеленечлы, но и республика пасьтала тайӧ мытшӧдыс эм. И тайӧ юалӧмнас ми тшӧтш жӧ шыӧдчим миян уджъёртъяс дорӧ, Госсоветса уджъёртъяс дорӧ, да. И ӧтув ӧні корсям петан туй, кыдзи эськӧ бырӧдны тайӧ мытшӧдсӧ. Регионса парламент да общественнӧй палата уна во нин ӧтув уджалӧны. Отсалӧны донъявны оланпас балаяс, мый дасьтӧны депутатъяс либӧ федеральнӧй шӧрин. Таво общественникъяс видлалісны 20 сайӧ татшӧм документ. Ӧтув вынъясӧн артмис содтыны сьӧм войнаса да уджса ветеранъясӧс бурдӧдӧм вылӧ. Во чӧжӧн нуӧдісны 81 чукӧртчылӧм, и быд пӧрйӧ эм вӧзйӧмъяс ведомство, министерствоясӧ. Нам очень важно, чтобы... Миянлы окота, мед тайӧ уджыс нӧшта бурджыка вӧлі котыртӧма, ӧд общественникъяс уна паныдасьлӧны йӧзкӧд, тӧдӧны налысь тӧжд мытшӧдъяс, и миянлы позьӧ ӧтвылысь унджык вӧчны, мед отсавны йӧзлы. Общественникъяс и таӧдз дугдывтӧг пырӧдчылісны уджӧ, сёрниясӧ. Уджыс миян вылыс тшупӧдын котыртӧма. Артмисны бур паныдасьлӧмъяс и министръяскӧд. Тайӧ тшӧтш выль сикаса удж, мый котыртіс общественнӧй палата. «Час с министром» уджтас, мый подулын быд чиналы позьӧ сетны юалӧм весиг ёсь мытшӧдъяс серти. И сёрниӧ вермӧ пырӧдчыны быд олысь республикалӧн быд пельӧсысь. Ӧд мунӧ паныдасьлӧмыс онлайн режимын. Дерт, общественникъяслӧн вӧзйӧмъяс лоӧны сӧмын вӧзйӧмӧн чинаяслы. Но кор кыпӧдӧны мытшӧдъяс да ӧтвылысь гора найӧс видлалӧны, чинаясӧс тайӧ ышӧдӧ тэрыбджыка босьтчыны уджӧ да отсавны йӧзлы. Татьяна Супряткина, Алексей Паршаков, «Юрган» телеканал.